ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓧꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓡꓳˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓚꓵ ꓐꓶ ꓛꓰꓽ ꓢꓴ ꓛꓰꓽ ꓚꓵ ꓐꓶ ꓛꓰꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓛꓰꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓷꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓲꓸ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓪꓸ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓚꓰꓼ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓦꓲ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓖꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓫꓵ ꓠꓸ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓡ꓾ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓑꓴꓽ ꓫꓵꓸ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓶꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓤ ꓕꓲ ꓧꓶꓽ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓞꓳꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓵꓽ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓠ ꓚ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓙ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓙ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓒꓱ ꓡꓯꓼ ꓧꓳ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓻ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ 12 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ 12 ꓕꓱ 21꓾ 23 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓶ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓬꓸ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵˍ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓘꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓷꓹ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓦ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓮꓸ ꓛꓬꓹ ꓙꓱ ꓢꓯꓼ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓑ ꓖꓶ ꓮ ꓒꓴ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓖꓶ ꓮ ꓒꓴ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓮ ꓒꓴ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓑ ꓖꓶ ꓮ ꓒꓴ ꓥꓳ꓾ ꓮ ꓒꓴ ꓮ ꓒꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓙꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓛꓬꓹ ꓙꓱ ꓢꓯꓼ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓞꓰꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓡꓯꓹ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓑ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓝꓲꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓱꓽ ꓔꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓱ꓿ ꓑ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑ 430 ꓗꓳ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓢꓰꓼ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓢꓷ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓦ 1 ꓕꓱ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓣꓴ ꓦ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓓꓴ 7 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓓꓴ 7 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓶꓻ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡꓯꓼ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠ ꓢ ꓡꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓞꓲꓼ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓕꓲ 22 ꓕꓱ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓑꓮꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴˍ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓚꓱꓹˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓑꓮꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓻ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓱꓸ ꓫꓱꓸ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓖꓰ ꓓꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ꓾ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ꓾ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓫꓵꓻ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓦ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓷꓼ ꓙꓵ ꓓꓴ꓾ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 10 ꓕꓱ 28꓾ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔꓺꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓯꓼ ꓚꓳꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓡꓱꓼ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓔꓳꓽ ꓕꓱ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓳꓽ ꓳꓹ ꓤ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓡ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓑꓶꓸˍ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓑꓶꓸˍ ꓡ꓾ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓦꓻ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓢ-ꓓꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓠꓬ ꓓꓻˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓚꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓔꓯꓹ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓒ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓚꓳꓸ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓚꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓛꓳꓺ ꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓖꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓢꓷˍ ꓥ꓿ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓴ꓾ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓘꓴˍ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓘꓴˍ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ 3 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ꓾ ꓥꓪ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴꓽˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓙˍ ꓥꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡ-ꓕꓷ-ꓒꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓡꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓑ 12 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓧꓶꓹ ꓚ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓧꓶꓹ ꓚ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓶꓽ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓴ ꓠꓲ ꓧꓶꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ꓾ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ꓾ ꓕꓽ ꓖꓰ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓞꓲꓼ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓡ-ꓕꓷ-ꓒꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ 3 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓷ-ꓠ-ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓘꓷ-ꓠ-ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ 2 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓬꓳ-ꓫꓴ 2 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓚ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓯꓻ ꓡ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓯꓻ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓦꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑꓹ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓛꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓰꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓹ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔ ꓐꓱꓼ ꓖꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓰꓼ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓖꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓠꓯꓹ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓘꓷ-ꓠ-ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓞꓳꓹ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓡꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓩ ꓐꓷ꓿ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓱꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓖꓼ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓡꓴꓸ ꓡꓴꓸ ꓔꓯꓹ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ 2 ꓕꓱ 3 ꓕꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ꓾ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓶꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓕꓱˍ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ꓾ ꓐꓶꓽ ꓟ ꓒꓴ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓙꓴꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑꓶꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓑꓶꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓖꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴꓻ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓲꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓛꓱꓼ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟꓴꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓑꓲꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓦ 14 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓦꓴ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓪꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓥ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓱꓳ꓾ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓖꓶ ꓫꓵꓻ ꓕꓶꓸ ꓩ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓩ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ꓾ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ-ꓦ 11 ꓕꓱ 25 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ 2 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓞꓰꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓢꓴ꓾ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ꓾ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓙꓬ ꓟꓲꓽ ꓣꓵ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵꓻ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟꓬ ꓠꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓘꓴꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓳ ꓢ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓕꓲ 7 ꓕꓱ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓡꓰ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓔ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓲ ꓓꓻ ꓖꓴ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ 11 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓬꓹ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓟꓳꓻˍ ꓡ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻˍ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓦ-ꓐ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓮ-ꓦ-ꓐ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓳꓸ ꓛꓳ ꓮ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓴ ꓙ ꓬꓯꓼ ꓪ꓿ ꓟꓳꓻ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓾ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓪ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓵ꓿ ꓮ-ꓦ-ꓐ ꓟ ꓘꓰꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓓꓴ꓾ ꓙꓲˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓓꓴ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓵꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓴˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓗ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓗ ꓔꓴ ꓡ ꓓꓴˍ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓴˍ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓘꓴꓸ ꓥꓳ꓾ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓒꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓶˍ ꓟ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓶˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓮ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓷꓹ ꓠꓽ ꓟꓵ ꓙꓱꓽ ꓡꓱꓹ ꓘꓳꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓓꓳ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓷ ꓟꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓣ ꓟꓵꓽ ꓐꓯ ꓪꓴ ꓕꓶ ꓬꓲ-ꓣ ꓟꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓳꓽ ꓜꓲꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓢ ꓦꓯꓹ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓟꓴ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓢ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢ ꓝꓸ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓛꓬꓹ ꓟꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓳ ꓒꓲꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓒꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓯ ꓗꓳꓹ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓛꓰꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓛꓳꓸ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ꓿ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵꓻ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓟꓶꓸ ꓢꓰꓼ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓘꓴ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓡꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓱꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓜꓽ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓱꓻ ꓕꓲ ꓜꓱꓻ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓜꓱꓻ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓢ ꓝꓸ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓬꓻ ꓛꓬ ꓫꓵˍ ꓟ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓓꓻ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓘꓳꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲˍ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓝꓲˍ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓪꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓪꓸ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓴˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓘꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓦꓲ ꓥ ꓒꓵꓽ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓢ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓠꓬ ꓢ ꓢ ꓕꓱ ꓗ ꓠꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓹ ꓒꓲꓼ ꓶꓼ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓘꓶꓹ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮꓸ ꓞꓳꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓔꓵꓽ ꓤ ꓔꓵꓽ ꓘꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓴꓸ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓞꓹ ꓚꓲꓸ ꓤ ꓖꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓢ ꓦꓯꓹ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓤ ꓢ ꓦꓯꓹ ꓛꓬ ꓑ ꓐꓲ ꓫꓬꓼ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓢ ꓦꓯꓹ ꓛꓬ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓢ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓗ ꓫꓬꓼ ꓠ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓧꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓜꓲꓽ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠ ꓙꓲꓻ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓯ ꓳꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓒꓵꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪꓽ ꓦꓯ ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓫꓱ ꓟꓶ ꓧ ꓟꓶ ꓬ-ꓩ ꓦꓵꓻ ꓥ ꓐꓯꓳ꓿ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓑꓳꓸ ꓢꓪ ꓪꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓓꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓦꓯ ꓘꓳꓼ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓛꓳꓽ ꓕꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ 120 ꓘꓳꓼ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲꓳ꓿ 120 ꓘꓳꓼ ꓮꓽ ꓓꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓫꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ 120 ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓗ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓩꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓪ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓦꓯꓸ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 13 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓴꓽ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓓ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓓ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓢꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓢꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓞꓰꓻ ꓢꓴ꓾ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴ꓾ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓟꓶ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓹ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓥ꓿ ꓫꓵꓻ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓔꓯꓹ ꓡꓯ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓷꓹ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓦꓰꓼ ꓘꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ 13 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓐꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓗ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓫꓵꓹ ꓕꓽ ꓐꓵꓽ ꓐꓯ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓽ ꓝꓱꓹ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓛꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓤ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓣꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓞꓲꓼ ꓬꓳ-ꓦ 13 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓣꓳꓽ ꓣꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓪꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓴꓽ ꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢ ꓦꓯꓻ ꓛꓬ ꓫꓬꓹ ꓢ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓧꓱꓼ ꓠ ꓫꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ 1 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓳꓸ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓦ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓜꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓱ ꓣꓳꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦ ꓦ ꓟꓶ ꓦ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓗꓴꓸˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓟ-ꓕꓲ 28 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓮ ꓐꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ 10 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓖꓪ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓜꓱꓽ ꓙꓰ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓚ ꓡꓯꓼ ꓚ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓡꓯꓼ ꓥꓳ ꓪꓽ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓚ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓯ-ꓢꓲ-ꓙ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓮ ꓔꓯ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓑꓹ ꓬꓯꓼ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓑ ꓙꓽ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽˍ ꓓꓰꓽ ꓬꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽˍ ꓓꓰꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓗꓳꓹ ꓑꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓡꓯꓼ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓽ ꓢꓲˍ ꓠꓲ ꓐꓳꓼ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓳꓼ ꓡꓳ ꓑꓱꓸ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓱꓸ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓗꓷ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓑꓱꓸ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓑꓸ ꓟ ꓚꓬ ꓡꓯ ꓚꓬ ꓡꓯ ꓖꓪ ꓖꓳ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓠ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓛꓲ ꓶˍ ꓟ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓚꓬꓸ ꓥ꓿ ꓟꓶꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓑꓬꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓬꓹ ꓓꓰꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵꓸ ꓔꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓶ ꓢꓪꓸ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓟꓶꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓝꓸ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓟꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓑꓬꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓷꓽ ꓐꓬꓹ ꓕꓲ ꓐꓬꓹ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦ ꓐꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓪ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓷꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓔ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓔꓵꓸ ꓦ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓣꓵ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳꓹ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓫ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓵ ꓔ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓛꓸ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓹ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓹ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓛꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓙꓽ ꓖꓴˍ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓔꓬ ꓐꓷ꓾ ꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓳꓸ ꓐ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓔꓬ ꓐꓷ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓴꓻ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 23 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓡꓳ ꓢ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓢ ꓐꓯ꓿ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓹ ꓵˍ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ꓿ ꓣꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓔ꓿ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓟ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓯ ꓟ ꓮ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓴꓽ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓳꓽ ꓢꓴ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓛꓱꓹ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓙꓴˍ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓯꓼ ꓪꓯꓼ ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓮ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓷꓽ ꓑꓶꓸ ꓛꓲ ꓫ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓔꓯꓹ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓲꓹ ꓡ ꓛꓱꓹ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓽ ꓝꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓳ ꓤ ꓘꓹ ꓮ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓥ ꓟ ꓮ ꓟ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓐꓽ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓡꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓖꓳꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓸ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓸ ꓚꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓫꓵˍ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓔ ꓥ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓔ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓷꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓱꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓶˍ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓜꓶꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓙꓽ ꓑ ꓡ ꓜꓶꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓡ ꓜꓶꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓜꓻ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓜꓻ ꓠꓽ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓳꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡ ꓜꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓟ ꓡꓲꓽ ꓚꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓒꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐ ꓘꓶꓹ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓑ ꓓꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ 21 ꓕꓱ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓪꓴꓻ ꓡꓰˍ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓬꓲꓼ ꓒꓬꓹ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓱꓼ ꓙꓳ ꓛꓲˍ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓐ ꓕꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠ ꓗ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓖꓴ ꓮ ꓡꓴꓽ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓔ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓖꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓦ꓿ ꓮ ꓪ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓛꓬ ꓧꓶ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓦ꓿ ꓬꓲꓼ ꓒꓬꓹ ꓡꓱꓸ ꓡꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓳ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓱꓼ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓜꓽ ꓢ ꓟ ꓜꓽ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓜꓽˍ ꓟ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓪ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓘꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓗ ꓗꓹ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓷ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓢꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓢꓱ ꓗꓷ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓢꓱ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓓꓰꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓙꓲ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓧꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓚꓲꓸ ꓤ ꓖꓼ ꓟꓲꓽ ꓣꓵ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓠꓸ ꓡ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓠꓸ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓢꓰꓼˍ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓔ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓠꓸ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓥꓳ꓿ ꓳ' ꓟꓶ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠ ꓚ ꓫꓸ ꓚ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴꓽ ꓪ ꓚꓴꓸ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓘꓴꓻˍ ꓡꓱꓼ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓚꓵꓸ ꓦ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ꓿ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓐꓷ ꓡꓲ ꓙꓬ ꓐꓷ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓢ ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓓꓻ ꓪ ꓫ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓢ ꓗꓳ ꓪ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓣꓴ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓖꓴˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓲꓽ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓫꓬꓻ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿